الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاڈا اپنا میزبان، تہاڈا اپنا ہوسٹ رضوان حسین، اور تساں ڈیدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور پروگرام بیٹھک گھن کے حاضر خدمت ہیں جناب۔ اور اج جیہڑی شخصیت میرے نال موجود ہیں جناب، سیاسی اور سماجی ایک بہت بڑا نام، ایڈوکیٹ اللہ داد خان جوئیہ صاحب ساڈے نال موجود ہن۔ انہاں نال گال مہاڑ وی کریسوں اور انہاں کول پچھسوں کہ وکالت سکھن واسطے کتنی کو مشکلات دا سامنا ہوندا ہے۔ اور تساں، اج ماشاءاللہ ایک انہاں دا ناں ہے سرائیکی وسیب دے وچ، اے خطے دے وچ۔ اور سب توں وڈی گل ہے کہ ہر دل عزیز شخصیت ہن۔ اے او شخص ہن کہ جیہڑے بندے کو ہک منٹ واسطے ملدے نا، بس ول او انہاں دا تھی ویندا ہے۔ تے جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جھوک ٹی وی دے تمام منتظمین دا، تہاڈا، تے تمام ساتھیاں دا شکر گزار ہاں، جنہاں دے وسیلے نال میری آواز تمام دوستاں تک پہنچسی۔ میرا تعارف تساں کروا چھوڑے، اللہ داد خان جوئیہ، ایڈووکیٹ ہائی کورٹ، شعبہ وکالت نال منسلک ہاں۔ دنیا دا کوئی شعبہ ہووے، تہاڈے اپنے اُتے منحصر ہے کہ تساں اوکوں بطور تجارت اپنیندے وے یا بطور عبادت اپنیندے وے۔ ویری گڈ۔ اگر تساں اوں شعبے کو بطور عبادت اپنیسو، تاں تہاکوں انبیاء دی پیروکاری دا مزہ آسی۔ واہ واہ۔ اگر بحیثیت وکیل تساں اے تصور کرو کہ تساں جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی پیروکاری کریندے پئے وے، جیہڑے قیامت آلے ڈیہاڑ تمام امت دی وکالت کریسن، تاں تساں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی شریعت دی، تے تمام صحابہ کرام دی، تمام آل رسول علیہ الصلوۃ والسلام دی پیروکاری وچ تساں اپنی زندگی وقف کریندے پئے وے۔ میری وی نیت ایہو ہے کہ میں اپنے شعبے کو بطور عبادت اپناواں، ہیں واسطے اج تہاڈے سامنے موجود ہاں سر۔ اچھا، اے دسیسو خان صاحب کہ تہاڈے فیملی دے وچ ماشاءاللہ وکلا حضرات ڈھیر سارے نے غالباً، اور تہاڈا یہ جیہڑا شوق اور جذبہ ہے تعلیم توں بعد، تساں یہ کیویں فیصلہ کیتا؟ تہاڈا شوق ڈائریکٹلی ایہو ہے یا مطلب حادثاتی طور تے تساں وکیل بنے؟ سر، میرے پردادا ابو ہن، بیسیکلی میرا جیہڑا آبائی علاقہ ہے، وہ دنیا پور ہے۔ دنیا پور دی مشہور شخصیت ہن حاجی اللہ دتہ خان جوئیہ، رئیس اعظم دنیا پور سڈیندے ہن۔ انہاں دے والد صاحب دا ناں ہائی اللہ داد خان۔ جیہڑے انہاں دے والد صاحب یعنی میرے پردادا ہن، او دہلی دے وچ بطور وکیل پریکٹس کریندے ہن۔ واہ واہ۔ اے تقسیم توں پہلے دی گال ہے۔ مقصد جراثیم تاں وراثتی ہن، لیکن میرا جیہڑا ہے ایں شعبے دے وچ آونا، اوہو ہی ہے کہ موروثی ہک وکالت دا خون ہے۔ اوہ آندا پیا ہی، چونکہ میرے پردادا ابو اللہ داد خان جیہڑے ہن، او وی بطور وکیل دہلی دے وچ وکالت کرنے ہن۔ میں سمجھدا کہ شاید اوہو ہی چیزاں ہن، ایک جینیٹک وراثت ہوندی ہے کہ او وراثت در وراثت جیہڑا ہے اگلی نسل دے وچ تقسیم تھیندی ہے۔ تو میں سمجھدا کہ ہک پیدائشی طور تے میرے اندر ہک وکیل موجود ہے کہ میرا انداز، میرا گال کرن، محبت دا انداز سب وہ میرے پردادا ابو والا ہی سر۔ ماشاءاللہ خان صاحب، تہاڈے چ محبتاں تے بے انتہا ہن اور میں یقیناً تہاڈے خلوص توں، تہاڈی محبت توں میں بذات خود بھی ڈھیر سارا متاثر ہاں۔ اچھا، جیویں کہ بندہ جڈاں تعلیم حاصل کریندا تے بندے دا ایک شوق ہوندا کہ یار میں پڑھ کے جج لگساں، میں ڈی ایس پی بنساں، میں کچھ بنساں۔ تہاڈا کیا جڈاں تہاڈی تعلیم تساں حاصل کیتی، اوڈاں تہاڈے شوق وکالت ہائی؟ دیکھو سر، دنیا دا، میں پہلے وی ڈسا گیا کہ کوئی وی شعبہ تساں اختیار کریندے وے، سب توں پہلے تہاڈے اندر جیہڑا ہے انسانیت ہوون ضروری ہے۔ بے شک۔ تہاڈا تعلق کہیں مذہب نال ہووے، ہک اچھا مذہبی پیروکار بنن واسطے ضروری ہے کہ تساں ہک اچھے انسان ہوو۔ بے شک۔ اگر تساں ہک اچھے انسان ہیوے، تہاڈا تعلق کہیں وی شعبے نال ہے، تساں کہیں وی مذہب کو اختیار کیتا ہوئے، تساں کہیں وی مسلک نال ہیوے، تساں ہک اچھے پیروکار ثابت تھیسو۔ تو میں کوشش کیتی ہے کہ میں انسانی سطح دے اُتے اپنے آپ کوں جیہڑا ہے رکھ کے ایہہ شعبہ اپناواں۔ میرے کول تساں دیکھسو کہ نہ صرف اپنے مسلک دے بلکہ دوجے مسلک دے دوست وی آندن، دوجے مذہب دے لوگ وی آندن۔ اصل ہے کہ اعتماد ہوندے انہاں دا، اوہ اعتماد میں نئیں ترٹن دیندا۔ ایہو وجہ ہے کہ لوگ جیہڑا ہے وہ محبتاں رکھیندن تے آندن میرے کول۔ خان صاحب، یہ دسیسو سارے ناظرین کوں کہ تساں کتنے عرصے توں وکالت دے نال ہو؟ میرے کو سر 10 سال تھی گن شعبہ وکالت وچ۔ 2011 دے وچ میں کچہری جوائن کیتی as a advocate lower court۔ 2013 دے وچ میں جیہڑا ہے as an advocate High Court اتھاں اپنے خدمات سر انجام دیندا پیا۔ تہاڈے کول زیادہ تر کیس کس قسم دے آندے؟ سر، میں کوشش کرینا کہ مظلوماں دے کیس گھناں، محروم طبقات دے کیس گھناں۔ میں اپنے آپ کوں جیڑھے ویلے وی کہیں فورم تے متعارف کرینا، میں تاں انسانی حقوق دا کارکن ہاں۔ جے انسانی حقوق دے کارکن دا کم ایہ ہوندے کہ انسانی عظمت واسطے اپنی جدوجہد کرنا۔ تہاڈا شعبہ کہیں وی تعلق نال ہووے، تساں کہیں وی شعبے دے نال متعلق ہیوے، اگر تساں ایگریوڈ ہیوے، اگر تساں متاثرہ فریق ہیوے، تہاڈے کول وکیل کرن کیتے پیسے کینی، مشورے کرن کیتے فیس کینی، تساں میڈے کول آؤ، انشاءاللہ میں جیڑھا ہے فی سبیل اللہ وی معاونت کریساں تہاڈی سر۔ ایز اے وکیل خان صاحب، تساں اے ڈسیسو کہ ساڈے خطے دے وچ، ساڈے سرائیکی وسیب دے وچ زیادہ تر کیڑھے معاملات ہن جیڑھے عدالتاں تک پہنچدے ہن؟ سر، اتھاں زیادہ تر جیڑھے محروم طبقات ہن نا، او بنیادی طور تے ڈو ہن۔ پہلے نمبر تے تاں خواتین دا بہت زیادہ استحصال تھیندے۔ ڈوجھے نمبر تے خواتین دے بعد اگر سارے کولوں زیادہ محروم طبقہ ہے تاں او مزدور طبقہ ہے۔ مزدور طبقہ جیڑھا ہے، او چونکہ انہاں کول وسائل کینی ہوندے، نہ انہاں کول ریڈیو سنن واسطے وقت ہوندے، نہ ٹی وی ڈیدھن۔ تے تساں ڈیکھ گھنو، جتنے وی مزدوراں دے حقوق دے متعلق پروگرام تھیندن، ہک وی خالص مزدور اوندے وچ موجود نئیں ہوندا۔ ایہا وجہ ہے کہ مزدوراں واسطے جیڑھے ہن، او قوانین تاں موجود ہن، لیکن کوئی وی مزدور ایسا کینی جیڑھا انہاں قوانین دی مدد گھن کے اوں قانون کولوں مستفید تھیندا پیا ہووے۔ تاں انہاں واسطے ہی میں کوشش کیتی اے کہ چونکہ اے ڈو طبقے ہن محروم، لہذا میکوں اپنی شعبہ وکالت دے وچ انہاں ڈو طبقیاں کوں فوکس کرنا بہت ضروری ہے۔ خواتین دا استحصال ہے، نال انہاں خواتین دے نال جیڑھی اولاد ہوندی ہے، او چونکہ خواتین دا استحصال براہ راست او ساڈا آون آلا مستقبل اوکوں ڈیدھا پیا ہوندے۔ اوں بچے دی ذہن سازی جیڑھی تھیندی پئی ہوندی ہے، او اساں اپنے مستقبل کوں تاریک کریندے پئے ہوندے ہیں۔ لہذا اگر اساں اوں عورت دے نال کھڑے تھی کے اوکوں مضبوط کریسوں، تاں او ساڈا مستقبل سوسائٹی دا مضبوط تھیندا پیا ہوسی۔ ایویں ہی مزدور جیڑھا ہے، او ساڈی ریاست دا ہک او طبقہ ہے کہ اساں جے تونی اوکوں مضبوط نہ کریسوں، ساڈی ریاست دا ڈھانچہ مضبوط کینا ہوسی۔ تساں اے ڈیکھ گھنو، ساڈی حکومت نے بے شمار دفعہ جڈن وی بجٹ پاس کیتے، مزدور دی کم از کم اجرت کوں انہاں فکس کیتے، لیکن بدقسمتی نال ساڈے صوبہ پنجاب دے وچ میں سمجھدا ہک وی مزدور ایسا کینا ہوسی جیکوں منیمم ویج صوبہ پنجاب یا وسیب سرائیکستان؟ ڈیکھو نا، وسیب سرائیکستان تاں ساڈا اپنا ہک خطہ ہے۔ صوبہ پنجاب دے وچ اپر پنجاب وی آ ویندے، ساڈا سرائیکستان وی وچ آ ویندے۔ تساں بھاویں سرائیکستان کوں ڈیکھو، اے زیادہ استحصال زدہ ہے، لیکن اگر مزدور اپر پنجاب دے وچ ہے، اتھاں وی استحصال دا شکار۔ میرے خیال دے مطابق جیڑھیاں زیادہ محرومیاں ہن او سرائیکی وسیب وچ ہن، کیونکہ لاہور ہووے یا مطلب تخت لاہور اساں اوکوں آدھے ہیں، اتھاں ڈھیر سارے روزگار دے، مطلب اتھاں ہن پئے ایسے سسٹم کہ جیندے وچ بندے کوں روزگار مل ویندا ہے۔ سرائیکی وسیب دے وچ انتہائی زیادہ طور تے محرومی ہے۔ اچھا خان صاحب، اساں تہاڈے نال ڈھیر ساریاں گالھیں کرنیاں ہن، تہاڈی اپنی، کچھ ایسی گالھیں جیڑھیاں میکوں تاں راز دے طور تے پتہ لگیاں ہن، اج میں تہاڈے نال او وی ڈسکس کریسوں، سارے ناظرین کوں پتہ لگے کہ وکیل خالی، ایک ایڈوکیٹ جیڑھا ہے، او وی اوندے اندر وی سینے چ دل ہوندا ہے اور او وی ڈھیر ساریاں چیزاں نال محبت رکھیندا ہے۔ اچھا خان صاحب، اے ڈسیسو کہ میرے کوں پتہ لگا کہ تہاڈا شاعری دے نال وی بڑا اچھا ایک واسطہ ہے۔ میرا تعلق جیڑھا ہے، او ایسے علاقے دے وچ، راجہ رام اساں سڈیندے ہیں اوکوں، ظریف شہید تے شاکر شجاع آبادی صاحب دے حوالے نال بہت مشہور ایریا ہے۔ جی، بالکل۔ لہذا چونکہ میرا تعلق وی شاکر شجاع آبادی صاحب دا تے انہاں دے قریبی جیڑھے انہاں دے شاگرد ہن، انہاں دے نال اٹھیجن باہون دا ہے، او خود بخود جیڑھے بندے دی صحبت تہاکوں ملسی، تساں خود بخود اوں بندے دے نال سکھن، اوندے معاملات۔ تے میں کوشش کرینا کہ میں ادبی لوگاں دے نال باہواں، انہاں دی سنگت دے وچ، اپنے وسیب دے بالخصوص جیڑھے سرائیکی سنگت علم و ادب رکھیندے ہوون، بالکل تساں ٹھیک سنے۔ تے اشعار وی میں کوشش کرینا کہ یاد کراں، جیڑھے اپنی سوسائٹی دی تعمیر واسطے اچھا کردار ادا کرن، بالکل کرینا سر میں۔ میں چاہساں کہ سارے ناظرین کوں، کیونکہ وکالت دا روپ تے پتہ لگ گئے، ماشاءاللہ تساں ایک اچھے انسان، سب توں پہلے تساں بہت اچھے انسان ہیوے خان صاحب۔ اوں توں بعد ماشاءاللہ جیڑھا وی تساں شعبہ اختیار کیتا ہے، اوکوں دل دے نال نبھایا ہے۔ اور میں چاہساں کہ سارے ناظرین کوں ذرا تساں اپنا شاعری آلا، کیونکہ آرٹسٹ مائنڈ ہوندا ہے شاعر جیڑھا ہوندا ہے، اور ہمیشہ جیڑھا فنکار ہوندا ہے، او زندہ دل آدمی ہوندا ہے۔ شاید تہاڈے اندر جیڑھا اج ایک درد ہے، اے وکیل ہوون دے ناطے میں تاں نہ آکھساں کہ اے ایک فنکار ہوون دے ناطے تہاکوں انسانیت دی قدر دا پتہ ہے، ہر انسان نال تساں پیار کریندے وے، محبت کریندے وے۔ تے میں چاہساں کہ سارے ناظرین کوں وی کچھ سنواؤ۔ شاکر شجاع آبادی صاحب دے مشہور اشعار ہن، آدھن: "خدایا خود حفاظت کر، تیڈا فرمان وکدا پئے۔" واہ واہ۔ "خدایا خود حفاظت کر، تیڈا فرمان وکدا پئے۔ کتھائیں ہے دین دا سودا، کتھائیں ایمان وکدا پئے۔ کتھائیں ملاں دی ہٹی تے، کتھائیں پیراں دے شو کیس اچ۔ میرا ایمان بدلیا نئیں، مگر قرآن وکدا پئے۔" واہ واہ۔ اتھاں لیڈر وپاری ہن، سیاست کارخانہ ہے۔ اتھاں ممبر وکاؤ مال ہن، میڈا ایوان وکدا پئے۔ نہیں ساہ دا کوئی وساہ شاکر، ولا وی کیوں خدا جانے، ترقی دی ہوس دے وچ ہر ہک انسان وکدا پئے۔ کیا بات۔ خدایا خود حفاظت کر، تیرا فرمان وکدا پئے۔ بہت عمدہ۔ کتھائیں ہے دین دا سودا، کتھائیں ایمان وکدا پئے۔ واہ واہ۔ اچھا خان صاحب، جیویں کہ سرائیکی وسیب دے نال تہاڈا تعلق ہے اور 72 سالاں توں ساڈا سرائیکی وسیب محرومیاں دا شکار ہے اور ہمیشہ ہر دور دے وچ تخت لاہور نے ہک نویں توں نواں ظلم کیتا ہے۔ جیویں کہ ہن تہاکوں پتہ ہے کہ بجٹ آیا ہے، بجٹ دے وچ سرائیکی وسیب نال بہت بڑی زیادتی کیتی گئی۔ ول سیکرٹریٹ دا معاملہ ہے، سیکرٹریٹ دے پاروں پہلے انہاں نے ہن تک لارے ڈتی رکھے، آسرا ڈتی رکھا کہ ملتان وچ بنیسوں، ول مطلب بہاول پور دے وچ اعلان کر دتا گیا۔ اور میں چاہساں کہ ڈوہیں سوال جڑے تساں ذرا ایویں دسیسو سارے ناظرین کوں، کیونکہ میرے خیال دے مطابق سیکرٹریٹ بہاول پور اور ملتان دا جڑا معاملہ ہے، ایندے وچ میرے خیال ہے ساکوں آپس وچ لڑاون دی ایک سازش ہے۔ بالکل تہاڈے گال نال میں تائید کریساں، لیکن انداز مختلف ہے۔ اے تحریک بالکل اوویں ہی ہے جیویں پاکستان دی آزادی واسطے ہک جدوجہد تھئی ہئی۔ تے ایسٹ انڈیا کمپنی جڑے ویلے برسر اقتدار ہئی، اوں دور دے وچ قائد اعظم نے ڈو قومی نظریہ ڈتا ہئی۔ انہاں دسایا ہئی کہ اساں بے شک برصغیر پاک و ہند دے واسی ہیں، لیکن ساڈے نظریات، ساڈے افکار، ساڈے مذاہب، ساڈے رسم و رواج ہک دوجھے توں ایں قدر جدا ہن کہ ساڈے واسطے، مسلماناں واسطے ہک علیحدہ جڑا ہے، او ملک دا قیام ناگزیر ہے۔ بالکل ایویں ہی استحصال نال ہی ہک ڈیمانڈ جنم گھندی ہے تے اوہو ہی طریقہ کار ہن ہے، لیکن اے صوبہ نہ بنن دی بنیادی وجہ وی اساں خود ہیں۔ مقصد؟ اوندی وجہ اے ہے کہ اساں سرائیکی صوبے واسطے جڑے جدوجہد کریندے پئے ہیں، انہاں دے وچ آپس وچ اتنا ہن انتشار ہے۔ تساں ڈیکھ گھنو سرائیکی قائدین دے وچ جتنے وی دوست موجود ہن، کداں او سارے اکٹھے نہیں تھی سکے۔ تاج محمد لنگاہ صاحب ہن، ہک عظیم شخصیت ہن، عبدالحمید شاہین صاحب ہن، اوندے علاوہ رانا فراز نون۔ تاج محمد لنگاہ صاحب تے اس دنیا فانی توں کوچ کر گئے، خیر انہاں دی پارٹی باقی ودی ہے، جی۔ وہ آپ ہی دنیا فانی توں کوچ کر گئے۔ جی۔ اور باقی ڈھیر سارے لوگ ہن، ماشاءاللہ تساں، کیونکہ تہاڈا نالج زیادہ، تساں اس بارے بہتر جاندے ہوسو۔ اچھا۔ بہرحال، میں ہکو ہی مختصراً عرض کریساں کہ جے تونی اے سارے تحریکاں اکٹھے نہ تھیسن، اے مل جل کے متحد تھی کے نہ تھیسن، ہوں ویلے تک جڑا ہے، وہ بظاہر میکوں کوئی کامیابی دے امکانات نظر نہیں آندے۔ ول وی آدھن، "دلیل صبح روشن ہے ستاروں کی تنک تابی، دلیل صبح روشن ہے ستاروں کی تنک تابی، افق سے آفتاب ابھرا، گیا دور گراں خوابی۔" واہ، واہ، واہ۔ انشاءاللہ میرے کو امید ہے کہ ضرور اندھیرا جتنا لمبا کیوں نہ ہووے، رات جتنی لمبی کیوں نہ ہووے، ہک نہ ہک ڈینہہ سویرا ضرور تھیندے سر۔ نہیں تے ایندے بارے تساں کیا آکھسو کہ دیکھو ساڈے سرائیکی وسیب دا کسان ایں ٹائم انتہائی پریشان ہے، ساڈے سرائیکی وسیب دا مزدور پریشان ہے۔ اور اے سب توں زیادہ سرائیکی وسیب دے لوگ ہی ہن جڑے پورے پاکستان کوں پلیندے پین، کیونکہ تہاکوں پتہ ہے کہ زراعت دے حوالے چ سرائیکی وسیب نمبر 1 تے ہے، پورے پاکستان دے اندر زراعت ویندی ہے، ول اوندے باوجود سرائیکی وسیب دے لوگاں نال ہر دفعہ نویں رنگ دے نال زیادتی تھیندی ہے۔ اے کیا مطلب، ایندی ریزن کیا ہے؟ سر، ایندی ریزن بالکل اوہو ہے جڑے ریزن پاکستان دے قیام دے بعد پاکستان دے وجود کوں متاثر کرن دی وجوہات بنن۔ دیکھو، پاکستان دا جڑے ویلے نعرہ چاتا گیا ہے، انہاں مزدوراں دا ناں گھدا گیا ہے، انہاں محروم طبقات دا ناں گھدا گیا ہے۔ ہن سرائیکستان واسطے وی اگر اساں صرف ایز اے ٹول استعمال کریسوں کہ جناب، اتھوں دا مزدور جڑا ہے، او استحصال دے وچ ہے، اتھوں دے خواتین دے نال استحصالی سلوک تھیندا پئے، لیکن اگر سرائیکستان بن ویندے، تاں اساں وی ہک دفعہ جڑے ویلے سیٹ مل ویندی ہے، اساں وی اوہو طرز عمل اختیار کریسوں، تاں ول ناں رکھن دا کوئی فائدہ کائنی۔ کیونکہ ایندا شاکر شجاع آبادی دا شعر ہے، او آدھے، "اے پاکستان دے لوکو، پلیتیاں کوں مٹا ڈیوو۔" واہ واہ۔ اے پاکستان دے لوکو، پلیتیاں کوں مٹا ڈیوو، نہ تاں اے جئیں وی ناں رکھے، اے ناں اوکوں ولا ڈیوو۔ واہ واہ۔ جتھاں مخلص نمازی ہن، او مسجد وی ہے بیت اللہ، جو ملواں دیاں دکاناں ہن، مسیتاں کوں ڈھا ڈیوو۔ اتے انصاف دا پرچم، تلے انصاف وکدا پئے۔ اتے انصاف دا پرچم، تلے انصاف وکدا پئے۔ ایہو جئی ہر عدالت کوں بمع عملہ ہٹا ڈیوو۔ واہ، واہ، واہ۔ پڑھو رحمان دا کلمہ، بنو شیطان دے چیلے۔ کیا بات۔ منافق توں تاں بہتر ہے جو ناں کافر رکھا ڈیوو۔ کیا بات۔ جے سچ آکھن بغاوت ہے، بغاوت ناں ہے شاکر دا، چڑھا نیزے تے سر بھانویں میڈے خیمے جلا ڈیوو۔ واہ، واہ، واہ۔ اے پاکستان دے لوکو، پلیتیاں کوں مٹا ڈیوو۔ اصل ایہہ بدنیتی جیہڑی ہے، محروم طبقات ہر دور دے وچ صرف آلہ کار بنن۔ تساں تاریخ تے گھنو، پاکستان بن گئے، کلمے دی بنیاد تے بنا ہئی، تے مزدور دے حقوق واسطے بنا ہئی، لیکن ہوں ریاست دے وچ 72 سال گزرن دے باوجود اج تک مزدور کوں منیمم ویجز ایکٹ دے تحت اوکوں کم از کم اجرت اگر 17000 روپیہ ہے، تاں کوئی ایسا مزدور کائنی جیکوں 17000 مہینے دا ملدا پیا ہووے۔ اج دا مزدور تہاکوں اج وی اپنا خون برائے فروخت کرن کیتے کہیں ہسپتال دے باہر قطار چ لگا ہویا ملسی، یا تہاکوں کہیں چوک تے ہک پمفلٹ گھن کے بیٹھا ہوسی کہ میرے بال برائے فروخت ہن۔ ہاں، یا ولا گردے وچیندا ودا ہوسی، یا بال او وچیندا۔ گردے وچیندا ودا ہوسی۔ او مقصد اے، او آکھسی میرے بال میرے کول بکھ کولوں نہ مرن، کہیں غریب دے کول ونج کے اے جیہڑا کرن۔ کیا دسیے؟ خان صاحب، دیکھو ناں کہ جیویں کہ صوبہ محاذ آلیاں نے ووٹ گھدا، پی ٹی آئی نے ووٹ گھدا صوبے دے حوالے دے نال، اوہے ساڈے وسیب دے سیاستدان، ایم این اے، ایم پی اے اسمبلیاں دے وچ ونج کے بیٹھے، انہاں نے اتھاں جڈاں ہن تے ساڈے ہن، جڈاں اسمبلیاں تک پہنچن تے ساڈی گال بات ہی بھل گئے۔ تے میں چاہساں کہ تساں ایک ایڈوکیٹ ہیوے، تساں ایک اچھے طریقے نال جاندے وے، تساں ایں حوالے نال ناظرین کوں کیا پیغام دیسو؟ دیکھو سر، میں تاں ایہہ آکھساں کہ سرائیکی وسیب جیہڑا ہے، او جمہوری طریقے دے نال اوندا کوئی نہ کوئی حل کڈھنا چاہیدا ہے۔ اے جیہڑی جنگ ہے، صوبہ جیہڑا ہے، او بہاولپور بنے یا او ملتان دے وچ بنے، او جمہوری دوست جیہڑے ساڈے ہن، متفقہ جیہڑا فیصلہ کرن، ساڈی انہاں دے نال ہوسی جدوجہد۔ مقصد ہے، میں ہک تاں متشدد سیاست دے خلاف ہاں۔ ساکوں اپنا مزاج جمہوری رکھنا چاہیدا ہے۔ واہ واہ۔ اگر سرائیکستان دے وچ مزید اردو لوگ جیہڑا ہے، او آواز، جیہڑے بظاہر سب توں وڈے مخالف نظر آنن، اگر او آواز پینن کہ چونکہ اساں اردو بولن والے ہیں، ساڈا بھی ہک علیحدہ صوبہ ہونا چاہیدا ہے، تو انہاں کوں جمہوری حق ملنا چاہیدا ہے۔ لیکن سر خان صاحب، دیکھو ناں، ساڈے سرائیکی وسیب دے جتنے وی لوگ ہن، صوبے دے حامی جیہڑے لوگ ہن، او آدھن ساڈے وسیب دے وچ بولن والی اردو، پنجابی، سرائیکی، پشتو، کوئی وی زبان بولی ویندی ساڈے سرائیکی وسیب وچ، تاں او صوبے دے برابر دے حقدار ہن، جتنے ایک سرائیکی حقدار ہن۔ اگر اوندا ناں سرائیکستان ہے، تاں اوندا ایہہ مطلب نئیں۔ دیکھو، صوبہ سندھ ہے، اوندے وچ وی ڈھیر ساریاں قوماں وسدیاں پئین۔ ایویں صوبہ بلوچستان ہے، اوندے وچ وی ڈھیر ساریاں قوماں وسدیاں پئین۔ کے پی کے، اوندے وچ وی ڈھیر ساریاں قوماں وسدیاں پئین۔ تے مطلب، میرا مقصد آکھن دا اے کہ جیہڑے لوگ ساڈے کولوں ووٹ ٹھگ تے ویندن اور ہر دفعہ ساکوں ایک نواں لالی پاپ دیندن، ہر دفعہ ایک ساکوں نواں لارا دیندن، انہاں واسطے تساں کیا آکھسو؟ بھائی جان، گزارش ایہہ ہے کہ شاید اساں لوگ لالی پاپ دے شوقین ہیں۔ واہ واہ، بالکل۔ ساکوں ہمیشہ لالی پاپ دتا ویندے۔ اساں 5 سالاں بعد او بھل ویندے آں کہ ساکوں پرانا کیہڑے بندے نے کیا لالی پاپ دتا ہئی۔ ساکوں ہک ہر دور دے وچ جیویں سلطان راہی دا ہک رول ہئی، ساکوں او رول چاہیدا ہے۔ او سٹیج دے اُتے کھڑ کے تہاڈے نال چار پنج وعدے کرے، اساں پچھلے سارے وعدے بھل ویسوں۔ او سارے بزرگاں کول آ کے قرآن رکھے، او 5 سالاں دے وچ ہک دفعہ شکل دکھاوے، اساں پچھلے سال دی جیہڑی لوڈ شیڈنگ دی ذلالت ہوسی، مزدوراں دا استحصال ہوسی، عورتاں دے نال ظلم ہوسی، جیہڑے بالاں دے نال ظلم ہوسن، جیہڑے انتظامی طور تے ساڈے نال ظلم کیتے گئے ہوسن، اساں ہر شے بھل ویسوں۔ اساں آکھسوں سائیں، ساڈے بزرگ نے ساکوں آکھے، اساں اوں بندے کوں نیسے جاندے، اوندا کردار کیا ہے۔ ایہو وجہ ہے ساڈی ذلالت دی کہ اساں ذلیل تھیندے پئے ہیں۔ اساں اوں لالی پاپ دے شوقین ہیں۔ جے تونی اساں اپنے دماغ نال نہ سوچیسوں، جے تونی اساں اپنے ضمیر دی آواز نہ سنسوں، ہوں ویلے تک اساں جمہوری طور تے، انفرادی طور تے وی، اجتماعی طور تے وی کوئی بہتری گھن کے آون کیتے اپنا کردار اچھے طریقے نال ادا نہ کر سکسوں سر۔ جیویں کہ ہن حکومت نے اعلان باقاعدہ کر دتا ہے سیکرٹریٹ بہاولپور دا، تساں ایندے بارے چ کیا آکھسو؟ دیکھو سر، میرے کوں پتہ لگے کہ جیہڑا انتظامی سیکرٹریٹ ہے، او ملتان وچ بندا پے، جیہڑا سول سیکرٹریٹ ہے، او بہاولپور وچ بندا پے۔ حالی ایندے آؤٹ کمز ڈیدھے ہیں آپاں، جیہڑا ہے، ایندے وچ فوری طور تے میں اپنی رائے ہیں واسطے نئیں ڈیندا کہ میں چاہنا کہ اپنی جیہڑی وی رائے ڈیواں، او کوئی مدبرانہ رائے ہووے۔ ہک قدم اگاں چل ونجنا، ساکوں ایکوں اپریشیٹ کرنا چاہیدا ہے کہ دیکھو، ناں سرائیکستان رکھن نال شاید اتنی امید بہتری دی اساں زور پاؤں نئیں جی نئیں، کیونکہ سرائیکی وسیب ہے، ایندا ناں بھاویں تساں صوبہ پاکستان وی رکھو، غریب دا استحصال نہ تھیوے۔ قانون دے اُتے حکمرانی جیہڑی ہے، او ہک بیوہ عورت دی، ہک کمزور دی، ہک مزدور دی، او بالکل اوویں ہووے جیویں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دور دے وچ تے اوندے بعد ائمہ کرام، صحابہ کرام دے دور دے وچ جیہڑا ہے مظلوماں کوں ملدی آئی۔ اصل مقصد مظلوم دے نال کھڑن ہے، ناں جیہڑا مرضی رکھ دیو، اوندے نال فرق نہیں پوندا۔ اصل تاں کردار کوں بدلن دی گال ہے۔ خان صاحب، عمران خان صاحب نے ہک بیا بھی وعدہ کیتا ہے پنجاب پولیس دے حوالے دے وچ کہ پنجاب پولیس کوں میں بدل دیساں، پنجاب پولیس اپنا ہک اچھا کردار کریسی۔ اور تساں مطلب ایڈوکیٹ ہیوے، وکیل ہیوے، ایں بارے تساں کیا آکھسو کہ پولیس دا کجھ رول بدلا ہے، پولیس دا کجھ کردار بدلا ہے یا سیم ہے؟ دیکھو سر، ایہہ دیکھو، اگر انی وی دا فرق پئے، تاں ایکوں اساں آکھ سکدے ہیں کہ کجھ بہتری ہے۔ عمران خان نے جیہڑے وعدے کیتے ہن، او یقیناً پورے کینی تھئے۔ لیکن اساں اگر بالکل مایوسی او کروں، اتھاں ساڈے ملتان دے وچ احمد حسین ڈیہڑ صاحب دے کمپین دے سیزن وچ رکشے دے پچھوں لکھا ہویا ہے کہ جھوٹے دعووں کا خاتمہ، پولیس کی ناجائز طریقے سے انٹرونشن کا خاتمہ ہوگا۔ یقیناً او کینی تھیا۔ اوندی وجہ ایہہ ہے کہ حالی تک ایں نظام کوں درست طریقے نال اصلاح دا کوئی رستہ انہاں کوں نہیں لبھا۔ اساڈے کول کوئی ہک شکایت آندی ہے کہ ایس ایچ او جیہڑا ہے او پرچہ نہیں دیندا پیا، اساں فوراً جیہڑا ہے پی ایم پورٹل دے تحت او ایپلیکیشن دینے ہیں، او وزیر اعظم آفس توں آئی جی پنجاب کول ویندی ہے۔ او آئی جی پنجاب دے حکم توں تھیندی ہوئی او ایف آئی آر درج تھی ویندی ہے۔ جیہڑے ویلے پولیس انویسٹیگیشن کریندی ہے، جیہڑا متاثرہ فریق ہوندے او ڈوجی ایپلیکیشن لکھ چھوڑیندے پی ایم پورٹل تے کہ جناب میرے خلاف ہک جھوٹی ایف آئی آر ڈے دتی گئی۔ اوہا دوبارہ ایپلیکیشن بذریعہ آئی جی پنجاب تفتیشی کول ویندی ہے، جیہلے تفتیش تھیندی ہے، پتہ لگدے پرچہ جھوٹا ہے۔ ساڈا پیرامیٹر کیا ہے؟ اگر ہک بندہ تھانے دے وچ آندے، او آدھے سئیں میں متاثرہ فریق ہاں، میرے نال زیادتی کیتی ہے۔ اساں بغیر ایف آئی آر درج کیتے کیویں ایہہ فیصلہ کر سکدے ہیں کہ ایہہ درخواست سچی ہے یا جھوٹی ہے؟ سوال ایہہ ہے کہ ساکوں قانون دے اُتے ٹھیک طریقے نال عمل درآمد کراون سکھنا چاہیدا ہے۔ تفتیشی کوں سب توں پہلے پتہ ہوندے کہ کون سچا ہے، کون جھوٹا ہے۔ حالی ایف آئی آر درج کینی تھئی ہوندی، تفتیشی، ایف آئی آر درج کرن آلا جیہڑا محرر ہوندے، جیہڑا اتھوں دا سیکیورٹی انچارج تھانے دا ہوندے، او خفیہ طور تے وی پتہ کر سکدن۔ آخر انہاں دے وچ ہک مخبر دا نظام وی ہے، موجود ہے۔ او اپنے جیہڑے انہاں دے خفیہ انویسٹیگیشن ہونے، اکثر اپنی انویسٹیگیشن دے وچ، او تفتیش دے وچ لکھدے وی ہن کہ اساں جیہڑا ہے اندرون خانہ وی کنفرم کیتے کہ الزام سچا پایا گیا یا جھوٹا پایا گیا۔ محکمہ پولیس ہے، جے تونی ایہو سمے لوگ اپنے ضمیر کوں جاگ کے نہ باسن، جھوٹے ایف آئی آراں درج تھیون سلسلہ ختم کائنا تھی سکسی۔ ساکوں سب توں پہلے قانون دا عمل درآمد ہک عام شہری کوں سکھنا چاہیدا ہے۔ بدقسمت ایہہ ہے کہ جیہڑے لوگ قانون جاندن، اوہے ہی زیادہ قانون دا غلط استعمال کریندے پین۔ اوہے ہی جھوٹے ایف آئی آراں دے پچھوں جیہڑے ویلے گالھیں کھلدن، اوہے ہی سرپرست نکلدن۔ لیکن پستا عوام، پستی جیہڑے وچ پستن، اوہا عوام ہوندی ہے، اوہو غریب ہوندے، اوہو بیوہ عورت ہوندی ہے۔ بعد وچ پتہ لگدے کہ ایف آئی آر جھوٹی ہے۔ ساکوں ہک ایسا نظام ترتیب دیون دی ضرورت ہے کہ جیہڑے ویلے کوئی ایف آئی آر درج تھیون کیتے کوئی ایپلیکیشن آندی ہے، اوندا طریقہ کار دیکھنا چاہیدا ہے کہ ساڈا ضمیر اگر مطمئن ہوسی، تاں او اتھائیں کر ہی او ایف آئی آر، او درخواست ہی خارج تھی ویسی۔ جی، بہت مہربانی خان صاحب، تساں اپنے قیمتی وقت وچ ساکوں ٹائم دتا اور ساڈی بیٹھک دی زینت بنے۔ اور ساڈے، جیویں کہ پروگرام دا ویلا ہن ختم تھیندا پیا۔ جی ناظرین، تساں دیدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، میں تہاڈا اپنا خدمت گزار جناب رضوان حسین اور پروگرام بیٹھک۔ جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ میں ڈیلی ہک مہمان گھن کے آناں، اور اپنے کمنٹ سے ضرور دسیسو کہ تہاکوں اج دا پروگرام کیسا لگا ہے۔ تے خان صاحب، ویندے ویندے ساڈے ناظرین کوں، کیونکہ تہاڈے چاہون والے ڈھیر سارے ہن، تے کیا پیغام دیسو؟ کہیں ڈوہڑے دی شکل وچ ڈیسو یا مطلب الفاظاں دی شکل وچ ڈیسو؟ دیکھو سر، میں کوشش کریناں کہ اپنی زندگی کوں محروم طبقات واسطے تے انہاں تمام جیہڑے ایسے لوگ ہن جیہڑے درد دی دنیا دے وچ اپنا وقت گزریندے پین۔ حبیب جالب دا شعر ہے، او آدھے، اس درد کی دنیا سے گزر کیوں نہیں جاتے؟ واہ واہ۔ اس درد کی دنیا سے گزر کیوں نہیں جاتے؟ یہ لوگ بھی کیا لوگ ہیں، مر کیوں نہیں جاتے؟ واہ واہ واہ۔ ہے کون زمانے میں میرا پوچھنے والا؟ ہے کون زمانے میں میرا پوچھنے والا؟ ناداں ہیں جو کہتے ہیں کہ گھر کیوں نہیں جاتے؟ ہائے ہائے۔ شعلے ہیں تو کیوں ان کو بھڑکتے نہیں دیکھا؟ ہیں خاک تو راہوں میں بکھر کیوں نہیں جاتے؟ واہ۔ آنکھوں میں ہیں آنسو، دعائیں بھی ہیں لب پر، بگڑے ہوئے حالات سنور کیوں نہیں جاتے؟ واہ واہ واہ، بے شک۔ یہ لوگ بھی کیا لوگ ہیں، مر کیوں نہیں جاتے؟ کیا بات۔ بہت شکریہ سر۔ جی ناظرین، میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میری ہر تعبیر سرائیکی دی۔ میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میری ہر تعبیر سرائیکی دی، میں پتر تے ویر سرائیکی دا، میرے سر تے ماں دا قرضہ ہے، میں پیتا ہے کھیر سرائیکی دا۔ دوستو، میں انشاءاللہ تعالیٰ ول ملسوں ایک نویں مہمان دے نال۔ تہاڈا اپنا خدمت گزار، تہاڈا اپنا نوکر، تہاڈا اپنا خادم رضوان حسین، اور تساں دیدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔